ედენ ბატონ, ეთე თქვა, თქვით ახალეფ თქვა, ახალგაზრდეფ თქვა. თი ჟირ სარდალი რდუა დო მარგალურო ქირაგადესია თინენქია დო მანგარ სიტყვა თქვისია დო რენია თინა, თინა მუშენ ირაგად მჭევრმეტყველებაშ ნიმუშო. ხო, ოთია. ფილოსოფიურ ლექსიკონებს. ხო, ის მა ქუმაუნა, დო დუდშე ჭიჭე შორშე. შორშე, ხო. მაამშვა საუკუნეშ დაჭყაფუში პირველ ნანთხალი რე. ესე იგი ეჩიან წანეფი მაამშვა საუკუნეში. 523 წანა რე, ოდო ათე პერიოდის არსებენს იბერიაშ სახელმწიფო, დიდებულ სახელმწიფო. მთელი ევროპა იჩინენდ სოფელ სახელმწიფო. ოდო ათეშ ობჟათეშე, სამხრეთით, ათე იბერიაშ ობჟათეშე ქო რე სახელმწიფოებრივ ავტონომიურ წარმონაქმნი, ნამუთ მიშმურს მინშა, უმენტაშახ იბერიაშა, მინშა მიშმურს სპარსეთშა დო მინშა ხოლო სომხეთშა ხოლო მიშეშუა. ჯოხო თეს არმაზი. არმაზიშ სახელმწიფო ჯოხო თეს. ათე არმაზელეფი რენა ქართეფიშ კინოხონ წინაპრები. ქართ სიტყვა მაამშვა საუკუნეშ ეჩიან წანებშა სოთინ ვეშინუა. ვართ უკულ ხოლო იშინუა ქართ სიტყვა, ჯინჯ უღუნ ფერ დამთი სიტყვა. მარუო საუკუნეშ უკულ იჭყაფუ ეს თვით ქართ სიტყვა. დო ათე არმაზიშ სახელმწიფო წარმონაქმნი თე დროს სპარსეთწკუმა ალიანსის რე. მაზდიანურ რწმენა უღუდ, მაზდიანურ. თუ ათი ცნება, რწმენა ხოლო ხო მოუღუდუნ. ესე იგი ათე არმაზიშ სახელმწიფო სპარსეთიში მუდათ დუდალათ ქიმეხვარ თე არმაზი, თე იბერეფიშ მონათესე ტომი არმაზი, იბერ-კოლხეფიშ მონათესე ტომი ქირგემუ, თე სახელმწიფოებრივ ავტონომიურ წარმონაქმნ, სპარსეთი ქიგიანთხ იბერიას დო ტუტა-ტვერო აკიღეს იბერია. თეშ დამარცხეს ნამდა გერეთ მოსვლად ვანგურთუმ 10 წანას დო ათეს მაიფჩემ თენა ჩქიმ სიტყვეფ ვარე, თენა რე ჩქინ საქართველოშ ისტორიაში არძაშ უმოსი ნანდული მენცარიშ, ტყილჩალ მენცარიშ თაყაიშვილიშ, ექვთიმე თაყაიშვილიშ სიტყვები რე თენა. მა მაფ ნაკითხერ თენა ანთაიშავა, ნაკითხერ ჟურნალ ნათობის, თენა მუაჩქიმ თუქურ თე ნათობიშ ჟურნალ, მა ბაღანა ვორდი დო თი არ ჟურნალ ჩუდუ დო ირო თის ვკითხულენდ. ესე იგი, 23 წანას ქიგიანთხეს იბერიას სპარსეთ დო არმაზი, რაც ამტვერეს დო ტუტა აკიღეს, მოცერ ტუტა იახადო. ათეშ უკულ მუკურს დაახლოებულ არძაშ უმოს 10 წანა. ოდო იჭყაფუ ეგრისის 20 წლიანი ომი, ეგრისიშ 20 წანიანი ლიმა იჭყაფუ ათეშ უკულ. ასე მა პირადო ვამიჩქ თაქ, თე სპარსეთი დო არმაზი გიანთხო თე იბერიაშ ეჭოფუაშ უკული კოლხეთის, თუ დო მუხულ, თენა მა ზუსტად ვამიჩქ, ათეშ გურშენ თენა ზუსტად ვამიჩქ, ზუსტად ვარა. მიჩქ მოაზრებები, მიჩქ დო ენა უკულ გვანიშნე. ესე იგი ათეშ გურშენ მა ათე ირანოლოგებწკუმა ბგორი კავშირი თქო დო დოგურაფილქ იყუას ათე საკითხიქ. მუჭო ერჩქინ თე ლიმაქ. თაქ თეში რე მოჩამილი, ვითამდო თი დროშიან მსოფლიო ომი თენა ირანი დო ბიზანტიაშ შკას. ეხლა მარა ათაქიანეშე არძაშ უმოსი ათაქ იყუ ათე კოლხეთის თე ლიმაქ. ოდო ათე ეგრისიშ ცოდა, გუბაზი რე მაფა თე დროს ჩქი, გუბაზ მაფაშ მეთაურობათ ათაქ ათეგუა ლიმეფ მეურს დო მინ ართ მხარე იმორძგენს, მინ მაჟია მხარე იმორძგენს დო ბოლოს გემორძგ ბიზანტიაშ მხარექ დო თე ჩქინი ეგრისიშ მხარექ. ოდო ვითამდო ჯგირო იყუას ოკო საქმექ, მარა ათაქ მოხვად მუდგარენ, მერეთფოსკა, ტრაგედია. გუბაზ მაფა დოჸვილ ბიზანტიაშ სარდალქ. უნერო, ხომ, ის ეს მერეთმოსლე ამბექ იყუ. ეგრისის ყრილობა გაკეთეს, შაყარუა გაკეთეს, სახალხო ყრილობა. ოდო ეთექ გიშმურს ჟირ სარდალი. ხალ კითხირ რე, ასე უკვე პასუხე. ეთექ გიშმურს მურიგიათი სხვა ზოჯითია, მსოფლიო მჭევრმეტყველებაშ ნიმუშო, კვათირ ნინაშ ნიმუშო მიშაღალირ რენია მარგალიშ სიტყვა მსოფლიო ლექსიკონებს იცის, ასე პასუხე. ათე ყრილობას გიშელ ჟირ სარდალქ. ზუსტას თი სიტუაცია რე ამდღა მიღუნან. ამდღა მინ პრორუსი რე დო მინ პროდასავლეთი. ზუსტას ათენა რე. ათო ზიშკი მერე არ სარდალი იჩიებ, ბიზანტიელეფ თენა მხოლესია, ახა ბიზანტიელეფ თენა რენია, თენა ვა დო ეყოროცხუნ დო აზიშკ მერე იჩიებ ნამდა ჩქი სპარსეთის ხუჯი დუვკინათია. მაჟიაქ გიშელ დო იჩიებ ნამდა ბიზანტია იშენ ჩქინ ართ მერაშ კათა რენია, ჩქინ ართ მერენია, ენა დაშუა სარდალი ქე, ენა ინა ვარა დო ჩქია ბიზანტიას ხუჯი დუვკინათია. მარა ენა მა ფთქვი ასე, ოჩუროდი ეს თვისო ინე. თენა თიშმა მაღალი ლოგიკურ ფრაზეოლოგიათუ დო თიშმაფერ სემა ადეკვატურობათ გეხანტეს აზმითი სიტუაციები დო თენა ნამდა მსოფლიო ფილოსოფიურ ლექსიკონს მიშაღალირ რე მჭევრმეტყველებაშ ნიმუშო, კვათირ ნინაშ ნიმუშონი მიშაღალირ რე. აქ გამათ კვან კითხირი, პატონ გეორგე. ქორენო თენა სოთინ ლიტერატურა? გამა თენა პასუხ რე, ვარო? მარგალურო. სუფთა მარგალურო პასუხის ნიშნენს გამა. ჭიჭე, ჭიფე შრიფტით, მა მუდას ხოლო სასკოლო პროგრამას თენა ქორე.